Hoi mangi, ko yo gi ko de mengiak ngen uku ne uyo. Getai ko wi o, coa tinggal bata o. Anu na ba, anu na ba. Mako matei ko palang jo. Hajo jo. Butang ngen uku janjai ne de bilai, duai bilai, bi sapei de mingau, coa te namen pertu, coa te apei, bebulen, coa te namen penan ne. Janjai bulen 1, jo bi bulen 3, bulen 3, coa si bebayar, coa bebayar. Ha. Nagiak te nadeak ne ite lok butang ngen si lok jano kulo de dio. Abe kemadeak ngen udi dau, amen udi lok butang ngen udi kemliak ro ne kulo. Amen udi segi coa mampu bayar, jibeak butang. Abe te magiak be, ite nadeak ne lok butang ngen si. Coa si lok tinget utang ne ngen ite. Nadeak ne te kisik, coa si masalah kisik ne nagiak. Ko ai ba janjai ne de bilai, cigai semoi de bilai, alamoi de mingau, cigai semoi de mingau, alamoi bulen, jo bi sapei taun lah jano kulo ko, mako ne ko o, amen butang o keliak, amen ko coa mampu jibeak ko butang, nroi, amen coa gen guno ba nroi, amen potongan o ba de kebiak, awei mangi ne si, padeak. Sen ngen udi dau yo. Amen udi yo segi coa mampu de jibeak si nde pakso, pakso jibeak. Be gaduak ko utang yo ba musak hubungan na. Ha, ite mlei jo ite de kidek ne, lah jo ite de usah butang ne. Giliran te lok magiak memak ne o, nadeak ne ite lok butang ngen si, padahal ite mok caci ite, nadeak ne ngen tun, ite lok butang, padahal ite lok caci ngen si, woi, ge kepadeak de jo.